Pen demonstration jasemet PGR, VGR along le long pen angtan pen kevang, aron de pen kedo aki si kebetuman tharli nangji pu labangso kachesong dak Phuloni Revenue Circle asai hem adung kachesong abang he pini nini kechonglo, pini arni asam dak he kejut ponpo, lapen adunthu abang ke Dongmukak along puthot ingkoi ra pho, ingkoi ra pho kani kachesong pado ponthu. Lasi dak ilitum jasemet rat jada ke kemanghu nangji alam avelo, atumi het Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang lam kaningje parlin parlo thek ponlonglo. Alangli kaningje ding-o, hala ding-o angbong pen thevet, thenivet pen nepdunletji pulotangte, jasemet abang ke Guwahati High Court aphansi koipringlo. Alangli pudam abang ke Guwahati High Court along chingsai bomlang. Apor lake non mare thang klem nulu pusi nuje. Lasi laso alam ke aphong aphong lo rat aphan kethan. Court along ke don suri hini aphan mate PGR, VGR arlo kedo-an atum aphan tharle longle pu ke nangkok ta tokti. Lapen non katharle boi along abang non amat kepalom pon cheneng pulotangte lake don ingkoi ra hini pu English pensi pu. Hadak ilitum langdamlo pulotangte ketok theklongji ho. Only in respect of 22 number of petitioners pu. La ketok tok-ang dolo. Laso English abang CEM akehai abang pito mathadam ne 22 pu ame kechini nangji bolang lita. Hala dak ke 2000 pu le tok kali. No, 22 pu ane CEM na chini nangji ho. Jongsi chini pulotang than su nangkokpo. Kita lahelo abang kachini atum an ke don ingkoi ra hini pusi pubomlo. Lasi don ingkoi ra hini aphan non amat pelomthu chen sita dak don pharo kre sirkep sose dolang. Kopi apotsi tharli ledetlo pusi karju. Pen alangli ahin pen non lam keboithu abang ke ha athon rore adim si kachesong damtang ho. Arloso kave adim si piso kehang damtang ho pu lahai si pine pangbat ta pangbat sulo he. Lasi laso adim along nelitum ahin pen kethak ni ke lahelo democracy kopi aphansi kipudam ma CEM akehai ke chininedetlo. Lapen anpar sitame la India a democratic system, India adet kachari kachalon kopuson ma halaso a system amatsi alangli ke chininedetlo. Jasemet rat atum sorkar kachari kechokche kelele dolo pulotangte aning kangsamse koson lo chepeklang. Aning kangsamse chepeklang ke non ason democratically pusi pulo aron pen pini non ason ingni phrong pen kachesong armu chejeng lapen ason kaprek kaprek doji lang seta lahai he lahai helo. Ante ala jongsi alangli kaningje ateng pen mathadun pulotangte arloso kedo ahem si piso hang dam nangji pu alangli ningje ateng pulotangte council arlo si dam nangkokpo. Kalang. Kali mati alangli ningje ateng pute council vangnon pusi pu mati. Tonte vangpo nelitum. Suri pho suri throk armu nangchejengpo council arlo nanglutpakpo. Taha halaso arni abang ke alangli abang kiputhui abang ke o council arlo nanglutpak pusi puthui ke di. Asi ami ta klimdet, aphu ta klimdet pu ke la alangli helo. Lasi sit-in demonstration ke rat atum aning kangsamse kachepeklangji aphan isi achatai lo, isi akachesong lo pu alangli pi apotlo chinidet ke. India democratic system kosonsi dak kachari kachalon ma alangli chinidet ma. Laso kachesong ke rat asi angtong lo pu alangli chinidet ma. Lapu-an kachini pulotangte alangli charidedet nangle. Anta ahem lo ma dam nangpo ke ante. Lapen laso High Power Committee pu along kopi apotsi kedodundedet ma pu alamthe pini lethot ta paklarpo. High Power Committee le eviction keklemji kali. Hala ke kachingvai achatai chot. Eviction keklemji ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi klemji. Elected atumsi decision enji cheparaiji. Te High Power Committee ke kachingvai achatai chot pulotangte non nelitum hala dak kedodun nangji akenang kopilo dolang ke. Kachingvai nangji ason dolang ma non. Avelo chingvai-etlo. Thangthang achiklo kachingvai arnisi song kedo-an, hek kere kedo-an pen pangrum thaisi charju thailo. Anuttin ta lamthe chipi thailo ke ante. Eviction klem nangpo. Eviction klem nangpo pu cheparai-et aphi kachingvai nangji dolang ma non. Matangte hala Roman script. Ha 1978 aningkan laso Roman script deng-et aphi non kiphurthu. Devanagari a script deng nangji ma deng nangji ma pu kacharjuthu. Kopi alam non de lake. Kacheparai tang alam, chekroi tang-et alamsi non nangphurthu. Hala keklem kechun un-e ason le chingvai nang. Hala kechun tang-et ahormu le kopilo non kiphur nanglang ke. Lasi High Power Committee along non kachingvai, kopi pilo non chingvai lang ke. Kopilo chingvai nangji ason dolang ke. Eviction klempo pulo non klemnon. Lasi rat pen thangta kemanghu nangji alam avelo. Non ke keklem thekthe, keklem haihe, keklem keman me pusi non ke Guwahati High Court aphan koipring, High Power Committee aphan ta oktai selamsi koipring, lahai ke CEM akehai alangli keklem un-e, keklem thekthe, halaso kachepabinji aphansi High Power Committee lapen Guwahati High Court aphan ke koipring chotlo. Lasi alangli rat ase angtong arju thekthe tik, arju ingtungte tik abang ke nelitum kachesong ke ponbompo, non ke ingsamjinsi chesong ponbomlo, la ingsamjin pen ta alangli ardi pi ingtungte pulotangte nelitum non aso chatai pensi ahok halam ni daklo, sodak pen kachesong dui. Alangli ta pacharjulong nang, sodak pen kachesong dui lapen halaso arni lamki lamphong, ningduk ninglak alam nangklangrok pulotangte alangli cheparpu nang pulo ke. Lasi eviction alam ke nelitum chingvaibomlo pu ke nangthan ri lo, lake nelitum karjulong onglo. Komantulo klempo hala abang le nangthanlo. Chingvaibomlo, chingkibomlo hala le karjulong tungli. Komantulo klem ila thandaklo. La la na ni klemji pu thandaklo te nelitum inghongpo. Inghong nelitum. Seta halaso arni pen achun chedet pulotangte nelitum chesong nangkok. Lahelo.